A sung hong lut ta unla. Ei unai Debbarma hei in an ni hong hmangpui a, kum hiai Darchawi Day hi. Malei chun lakir ding an chang lei a, an mani a hmasak chem in hun pe ei ti. Five Star Gang hei loi zuk poi rei. Loi hang pen rei. Mai a chang. A loi pawl a mi a chang maw? A lan de i hom reng ka chang maw? Aw, atun khawpui Bangla DNI hei, Darchawi ei hlang ram bei ti lam loi thlir rei. Hello, play the music. Nan ning ta maw? Khovel vana it ne dingin Lalpan na var tu do. Khovel vana it ne dingin Khat khawk reng reng a tul do. Inveina i pe thiam dingin Sipai tha a tul do. Lalpan pasal tha thei ka thei a tak. Khovel vana it ne dingin Lalpan i var a tul do. Khovel vana pasal Interview zuk la ngai tia. Oh, no, Salem Thara. Mazawi chun tlangval Lalrinsanga, mazawi chun Pu Lalrinpoia. Tlangval Onyx. Nong pei a tang in hoi takan stage tiang in hong pei in la. Tun. Zani hin a la zan a chang a. Lam ding nang ni zuk so. Mazawi a loi inding dingin Bubble Gum hei. Ui an ni a, Solin Thinleng fel hai in, a meng eng moi sun su tu an ni lem si. Hei, phum man lo a. Hei, kim hi san nei a tu man ni. Lalpa sina in khom tung a, samsai ko, im tu ngei khan, na mitthli tla bang u chen sa sin khom. Lalpan hel su la lei do, la ta ding na cha rut an ni lem si. Ing kim hi san nei a tu man. Lalpa sina in khom tung a, samsai im tu ngei khan, na mitthli tla bang u chen sa. Mani oi dan dan in an leng a, mani oi dan dan thil an thaw a, vaikom a an vak vel a, saihli i chawi in, thaw bik hom i nei lo in, thenkan an nu hei in thephung an loi sir pura in, in na ding in. Malai bu chun thenkan i mo i ti, ful ful mo i ti an in khel a, thenkan an loi en a, thenka vaikom an vak vel a, an bukang hei an len a. Mani oi dan dan in thil an thaw a. Nu thenka chun an nai hei thephung in sir in, an nai hei phursu na mo u ta hi a loi oi ve khat a. Makhan a. Makhan a thaw thin o. Makhan a thaw thin o. Thaw, thaw. An in sual leng nuang a, tu hun nu ni pa a hre bui mani oi dana om an chang hate. Hi tiang lu in en ro. Then tan. A nu nia pu su na mu ta ni thor a ti. Chala. Thong wa ti a. Tu na. Lagi ina kata. Tu mana lagi? Buat saya. Lu, ni pasal yang saya ding ne, ding ne. Oh, sok yang tu. Abang ne, ding ne mo. Kar tiang mo, kot tiang mo, koruma. Mang ka mai mai hin tian lai ei nu ei pa hei an bui kar in ei loi khosaka, ei loi om mai mai a. Tun lai nu ni pa in lekha an zir pui lai chamin, tian lai a ei nun dan ma ha toi ka kin zuk in hmu thei chang siala, ma zoi le atun tho ding i nei loi. Tui te dung i zui, tui thiap hong in hmu ngan ti. Sal ding, nap khon zel in buka ngan khel. O roi, chang hei loi, fe ta rei, tui dok tui der loi, su rei rei, char kho char lai, loi fe nok rei tui, tiap a chun. Suang hmang rua cho in, ho roi, chang hei loi, fe ta rei, tui dok tui der loi, su rei rei, tian lai chap char kho char lai in, loi fe nok rei tui, thiap a chun. Ma ka ha chang a. An lung oi tawk mun an mual thin. Aw ma hun lai ei ei lir chang chin, nai an tharin lung a leng thin. Siana van lek thawm. Mani chang sang tiang hoi tari, an lung oi tawk mun an mual thin. Ka ra hong a ti aw. Spoon race DNI, first Pi Biaki, second Pi Chawimoi, third Pi Rinsani. Matiang khong ei takan Pi Rinsani. Nin lom man ni hong la pek. Ma zoi ve le spoon race YDA nunghak hei, ni loin ning pek dingin nangni zukin hoi tir. First Melinda, third Lalungoi. Upa Lalhmang e, matiang ni hong pek inla. Nong pek dingin Zemary, second prize Melinda, third prize Lalungoi. Yamonin om, YDA nunghak. Second nunghak Melinda. Third nunghak Lalungoi. Kin lom khu. Siakna kin nei a. YDA nunghak kin chang ek khomin DNI hei kin ang naw a. Lom man first na hong la pek dingin Pi Zamliani. Pi Zamliani. Lom manin pekna ei zoi ve le, hla i ngai thla naw kei ti a. Lamai ti bei. Tak tak maw. A se ka play main, mahin nin loi hong i lak ding chang a di chang a. Lam ding, lam ding, ei reng kan. Ei sai chang a, mang ka, ka pui na rok naw a. A chang homin lam chu an thei nga re. Aw, thei. Ka sawt ti aw. A masak chamin ei hoi nei nei. Salu lam ti hla hong lam ti tiam ang chun ba hom ba ti rei ti a. Hla har fe fe na kana lam hla nei ti a, ma ding chu mipui hei zong zong ei pei fan fan. Hi hoi so ma chu. Lalam ai di bei. O. Di cho. Tum pal le kang no rai o. Kiri tha vel tapi ni pusu dung parsu va fan in la van tem vong vong ro. Zingkol a hong in eng suang ma nge tin, tuan ha in siak siak in hei ha hui ha. Ring mai ri ke la ni ki bung chun a ti. Tuan bu thak hun a hong chang chun a thak ding in lian tui cho hi. Kal sep sep o kal sep sep. Ti in choi diai diai ke ti. Ti in choi diai diai ke ti. Oi di eo. Zan non in tuan in liak liak ke ti. Ar kong pa in zing kuang a suk ma Vawrna serat in li kai fa zoi thak hi sa ko. Malei chun lam ei ti bei. Darchawi Day bei mo. Lalpan nakum ei mang zel dingin tam nung sisel in mal sawm sia. Ma Darchawi khuai chuan hei, in nil loi in, Pathian in nil loi in, ama i zak pumin choimoi pumin lam ei ti o. Nole tun Pu Remmuai la zuk koi. A bei mo? Lam ei ti mo? Ei pi ei pu ei lengna Darchawi khawpui hi. Tuma pher thei ding. Ei pi ei pu ei lengna. Ki pi ki pu lengna. Lam ei ti o? Lam zol. Track 1. Lai hin loi fe nau rei tui tia pa chun. Zoi zaran do tui tia pan sa. An in per suak leng sen dai pua. An kuran lom tin tui dok tui der loi zu rek rei. Tian lai chap char ko char lai. Loi fe nau rei tui tia pa chun. Tian lai chap char ko char lai. Loi fe nau rei tui tia pa chun. Hello. Tlangval hruai sung a, hello. Good boy. Music a changkar ka lei zuk hmang ke o. Ani elan in mel ki hmu ve no a. Lam kin noi. Lam na hong kin ha pa tawp tak. Kin lam kin noi. Hong kin lam kin noi. I hong thom ha in. Mo, sap tong le ki ti thei no a. I hong thom ha in. Artist ei, tha tak tak an hong ha na. Kei hi chu artist u ti sa ken ngai no a. Local mi ki chang a. Mo local hin ken ngai ta ka. A tlan zam pap loi no. A music oi le rual no ri se, ke nervous pip pap ding son no roi, ino mo. A lam ke ke loi lam roi. Ki sak ha chu dik ri se dik no ri se pai tai roi, ina mo? Music. Dui number, one number, cheng cheng tlak ro ina mo? Here's some more gift. Okay. Hello, hello. I zoi an lak zoi vele, CDNI President khong ei ta kan Pi Thanparim ma tiang nong pek inla. Arm wrestling lawmman nen tlan pek dingin. Ha? Lalrinpuia chang. Panina Tlangval Keleba den. Panina Tlangval Keleba. Panina arm wrestling Tlangval Keleba. Water filling lawmman ila ding hei. Winner DNI. Mai an reng kan mo. Winner DNI, water filling. Tua di, beti Bangla. Lawmman hong la dingin khong ei ta kan ma tiang hong inla. Tlangval Rotlinga hi YDA in a loi en a, a pumpui in tharlak kut ding homa, a thiam bak bak a, ritha i senga, taima fek a loisin a changa. Darchawi Day ding homa, bang ka thapa, taksani, ritha, sinna hrang hrang a thiam bak bak, loisin a chang. Tlangval Rotlinga ding khong ei ta kan, ei kut loi ben rei. Oh. YDA President ya mo nom. Oh. Darchawi Branch YDA Secretary. Oh. Lawmman in pek na chu ma ka ha changa. Tlangval Onyx a. YDA Secretary, Pu Vanlalmhak a, zuk sawm ngal ke ti. Ei kut loi ben re. Oh. A phur em em a. Oh. Oh. Ei kut loi ben re. Oh, chik a thil chik a kizuk ti o ya, a ti ve a. Mading chun toi ka hun toi ka zuk in tlan ke ti. Darchawi Day hin voi khom kin lam no. Hello, hello. Sa hon tong ver chu ve ke lua lam kin ti. Nakum hin Darchawi Day ki mang ding hi guarantee ki pe thei no. Nin pek thei bei. Male chu ve kachak lam ke ti. Sa hon tong roi.